ሕሙማነ ሆላንድ ዘበዝኁ ለሊሆሙ እስመ በሆላንድ ይትረከቡ ናሁ፣ ለሐቲት ይትረከቡ ናሁ። መፍቀሬ አምላክ ባስልዮስ ዘውገ ጳውሎስ ዘውገ ታዴዎስ ብፁዕ አክበርዎ በቅድስናሁ ብዙኃን ሰብእ። ወለከ ይትፌኖ ጸሎት በኢየሩሳሌም። ኀበ ጳጳሳት ጻድቃን ለንቅረብ እንዘ ኢንርሕቅ ዘልፈ። ኀበ ጳጳሳት ጻድቃን ለንቅረብ እንዘ ኢንርሕቅ ዘልፈ። ከመ ይረስዩነ ንንሣእ በረከቶሙ ዘተርፈ። ኀበ ጳጳሳት ጻድቃን ለንቅረብ እንዘ ኢንርሕቅ ዘልፈ። ኀበ ጳጳሳት ጻድቃን ለንቅረብ እንዘ ኢንርሕቅ ዘልፈ። ከመ ይረስዩነ ንንሣእ በረከቶሙ ዘተርፈ። ቤተ ክርስቲያን ቅረቡ ለቡራኬ፣ ቤተ ክርስቲያን ቅረቡ ለቡራኬ፣ ቤተ ክርስቲያን ቅረቡ ለቡራኬ፣ ሕዝበ ክርስቲያን፣ ሕዝበ ኤርትራ አግዋር። አኮኑ ይትቄደስ ቅዳሴ ባስልዮስ ኄር። ቤተ ክርስቲያን ቅረቡ ለቡራኬ፣ ሕዝበ ኤርትራ፣ ሕዝበ ክርስቲያን አግዋር። አኮኑ ይትቄደስ ቅዳሴ ባስልዮስ ኄር። አምላክየ፣ አምላክየ እገይስ ኀቤከ። ይቤ ጳውሎስ በዘጸሐፈ መልእክቱ፣ ይቤ ጳውሎስ በዘጸሐፈ መልእክቱ፣ ባስልዮስ እግዚአ ኵልነ አሐዱ ውእቱ። ባስልዮስ እግዚአ ኵልነ አሐዱ ውእቱ። ወታዴዎስሂ የአምን ከመዝ ምስለ ሐዋርያት አዕርክቱ። ቅዱስ ጳውሎስ ወለቃል ሦስተኛ። ይቤ ጳውሎስ በዘጸሐፈ መልእክቱ፣ ይቤ ጳውሎስ በዘጸሐፈ መልእክቱ፣ ባስልዮስ እግዚአ ኵልነ አሐዱ ውእቱ፣ ወታዴዎስሂ የአምን ከመዝ ምስለ ሐዋርያት አዕርክቱ። እግዚኦ ሚበዝኁ እለ ይሣቅዩኒ፣ ብዙኃን ቆሙ ላዕሌየ። ሕዝበ ክርስቲያን፣ ሕዝበ ኤርትራ ዘበዝኁ፣ ሕዝበ ኤርትራ ዘበዝኁ፣ ሕዝበ ኤርትራ ዘበዝኁ ኢያስተሐቅሩ ጥቀ በዘንስጥሮስ ንዴት። ሕዝበ ኤርትራ ዘበዝኁ፣ ሕዝበ ኤርትራ ዘበዝኁ ኢያስተሐቅሩ ጥቀ በዘንስጥሮስ ንዴት። ዘእመንፈስ ቅዱስ ተዘግበ ወዘኢየኀልቅ ሀብት። ዘእመንፈስ ቅዱስ ተዘግበ ወዘኢየኀልቅ ሀብት። ሕዝበ ኤርትራ ዘበዝኁ፣ ሕዝበ ክርስቲያን ዘበዝኁ፣ ሕዝበ ኤርትራ ዘበዝኁ ኢይደነግጹ ጥቀ፣ ኢይደነግጹ ጥቀ በዘንስጥሮስ ንዴት። ዘእመንፈስ ቅዱስ ተዘግበ ወዘኢየኀልቅ ሀብት። እስመ ሀለዎ ገሃደ ለባዕለ ጸጋ ባስልዮስ ዘአፍቀሮሙ እምጥንት። እግዚአብሔር ነግሠ ስብሐቲሁ ለብሰ፣ ለብሰ ኃይሎ ወቀነተ። ቃላተ ባስልዮስ ወታዴዎስ ወልዑል ጳውሎስ። ቃላተ ባስልዮስ ወታዴዎስ ወልዑል ጳውሎስ ኢናስተሐቅር በምዕር ወንእመን በስምዐ ሠለስቱ ቡራኬ ነገር። አኮኑ ይቀውም እምእንተ አኮኑ አኮኑ ይቀውም እምእንተ ንሄሉ ምድር በከመ ነገረነ ለነ በወንጌለ ክብር ቅድስና አምላክነ ኄር። ቃላተ ባስልዮስ ወታዴዎስ ወልዑል ጳውሎስ ኢናስተሐቅር በምዕር ወንእመን በስምዐ ሠለስቱ ወንእመን በስምዐ ሠለስቱ ቡራኬ ነገር። አኮኑ ይቀውም እምእንተ ንሄሉ ምድር ከመ ነገረነ ለነ በወንጌለ ክብር ከመ ነገረነ ለነ በወንጌለ ክብር ቅድስና አምላክነ ኄር። ይትባረክ እግዚአብሔር አምላከ አበዊነ፣ ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ፍጡነ ይትሐተቱ፣ ፍጡነ ይትሐተቱ በአእዳወ ባስልዮስ ታዴዎስ ሐታትያነ ውስጥ ዘሐመ ዘማኒ፣ ሐታትያነ ውስጥ ዘሐመ ዘማኒ፣ ሕሙማነ ሆላንድ ዘበዝኁ። ምናልባት ኣብ ሆላንድ ሕሙማት ስለ ዝበዝሑ ንምባል እዩ። ሕሙማነ ሆላንድ ዘበዝኁ ለሊሆሙ እስመ በሆላንድ ይትረከቡ ናሁ። ለሐቲት ይትረከቡ ናሁ። ለሐቲት ዘሐመ መጽንኤ ሕማመ ኢአሚን ዘላሁ። ሕማመ ኢአሚን ዘላሁ። ፍጡነ ይትሐተቱ በአእዳወ ባስልዮስ ታዴዎስ ሐታትያነ ውስጥ ዘሐመ ዘማኒ፣ ሐታትያነ ውስጥ ዘሐመ ዘማኒ፣ ሕሙማነ ሆላንድ ዘበዝኁ ለሊሆሙ እስመ በሆላንድ ይትረከቡ ናሁ ለሐቲት፣ ይትረከቡ ናሁ ለሐቲት፣ ለሐቲት ዘሐመ መጽንኤ፣ ለሐቲት ዘሐመ መጽንኤ ሕማመ ኢአሚን ዘላሁ፣ ሕማመ ኢአሚን ዘላሁ። እዚ ሓፂር መወድስ እየ ከለኹ ክገልግል። እሺ። መፍቀሬ አምላክ ባስልዮስ፣ መፍቀሬ አምላክ ባስልዮስ ዘውገ ጳውሎስ ብፁዕ። መፍቀሬ አምላክ ጳውሎስ ዘውገ ታዴዎስ ብፁዕ። መፍቀሬ አምላክ ባስልዮስ ዘውገ ጳውሎስ ብፁዕ አክበርዎ በቅድስናሁ ብዙኃን ሰብእ። መፍቀሬ አምላክ ባስልዮስ ዘውገ ጳውሎስ ዘውገ ታዴዎስ ብፁዕ አክበርዎ በቅድስናሁ ብዙኃን ሰብእ።